Sa chisien ha kani ka por, yong kani ka sngi, kawa u sdang i ya ka pynham burom ya ka sngi kha yong Jisu Khrist. Ni leng yong nga, ama da ong ha kini ki tiar da dap, da klam na khana. Tæ ni sa chisien pdiang burom ha phi cha kani ka jingklam, ni leng yong nga, am jo ha phi. Ni ka phang kawa kwah u pynsñiaw, to haya to wa ka i bynta yong Christmas, kawa em ha i ha kini ki ri lum, kiwa i masa i ni, ri Jaiñtia, kam to jo, kam Meghalaya. Kwah ong wa ka Christmas, ka yong u snem 2022, kyrmen iwa na ini chi khmat, u sdang da, ong kreh ka, ya ka jinghikai, ka jingsneng, ki yong Jisu Khrist, khamtam, iwa ha kini ki sngi, iwa da yoh i u im deiwa la don. Tæ, haba kynmaw ya ki kyntien, ya ki jinghikai yong Jisu Khrist, pynkit ko ya i mynsiem yong nga, pynkit ko ya i mynsiem yong ka chnong ka thaw. Wa i kam ki bru, im hi ni sla khyndaw pyrthai. Chirup, neibynta wow ya kit i kmen ha mynsiem. Ki kyntien wa kyntang yong Jisu Khrist, chem iwa toh wa e ko wa sneng iwa u klam iwa bha tam, u klam iwa sakhiat. Khnang wa i man bru, i long bru yong man pura. U Jisu Khrist, da e kti wa jingim yong. Neibynta wa u kit, wa u rah, wa u rong, ya i kjut chitom, i chem saja, i jynjar yong i, neini sla khyndaw pyrthai. Ka da kam tæ, i kam kiwa im wa sah ha ini sla khyndaw pyrthai. Pynkynmaw iwa i em i ka kamram. Pynkynmaw iwa u kreh i ya i won i won i kam, u chakri para bru. Deiwa khooid na mynsiem, wa u klam iwa sakhiat. Nta u kut i du ka leh tæ. Hynrei ka yarap ka liang, ka yachan ka liang, para bru. Nalor i ten le, kani ka Christmas yong u snem, u man ko ka Christmas kawa u pteng ya ki sngi kiwa daw wan, iwa sa katwan sngi ya ini. Da yoh i pdiang ya u snem wa thymme, u 2023. Ha kawa u ni u snem 2023, man haro u snem, na ki bnai wa sdang yong u snem, ha kani ka jylla Meghalaya, khamtam ri Jaiñtia yong i. Wa booh i ya ka jingdawa, wa i thrang i kwai. Neibynta wa u im i ha ini sla khyndaw pyrthai ha kani ka jylla Meghalaya yong i, na ha Jaiñtia yong i. Katæ toh, e lad ka sorkar India i, katkam ka constitution yong ka, ka riti kreh kam yong ka. Wa u jied i ya ki nongmihkhmat ki yong i, kiwa u yasait, kiwa u e bor i mynsiem ya i ki jait bru kiwa em ha kini ki jylla. E ki iwa u pynbiang pyntoh i, wa deiwa lait lut, khlem em chah pynbor, khlem chah thied chah dai. Katæ toh ka bynta. Tæ ka da kam tæ, ne ka Christmas, ka jingkyntu, ka jingkyrpad ya ka wi pa ka wi, na wi pa wi, i nongchong chnong, kiwa sñiaw em ka tre ri tre muluk, iwa booh ya ka jait ka kynja ha ka pharang da. Wa e wa kini ka jingsneng, iwa kynmaw i, nadooh kyntu ka miet, ko chi yong ka 25 tarik u bnai December, ya kini ka jinghikai yong u Jisu Khrist. Iwa da ktah ko ha nga hi samen na kamjooh i le ha ka pyrthai hi waroh. Tæ, e ka Christmas ko wa kmen, ka Christmas ko wa wanrah i chngaiñ ya jingim. Nadooh kiwa duna kiwa tymbuin, kiwa sah kynthai sah khynnah. Hadooh kiwa heh, kiwa kmai, kiwa biang wa dam pura ya ka jingim. Tæ katæ toh kwah u yaklam ne phi heini, wa ha kawi wa da wan kini ki sngi wa da, hachwa wow pdiang i yow snem wa thymme yong ka pyrthai, daw e ne ka phang wow klam iwa phi. Tæ da hi khublei chiboon.